सबके इंदर पटेल को राम राम नमस्कार। हम जो ई कहानी ना, तमासरो ना, वीडियो ना में नवी नवी कहानी ना लावा ने, ई सगली हर आदमी पे फिट बैठा या जरूरी नी है। आज जैसा हमने मोटी भाभी के घेरी, मोटी भाभी को नंबर है, जो कहानी है हमारी, वह मोटी भाभी की है। तो छोटी भाभी, छोटी बहू ज्यादा खुश मत हुई जो, आज उनकी बारी तो कदी न कदी तमारी बारी भी बहुत जल्दी आने वाली है। हम जो ये वीडियो ना बनावा ने, इनको उद्देश्य परिवार ना में राड़ भरने को नी है, परिवार ना में से राड़ खत्म करने को है, मन मुटाव खत्म करने को रही। अभी कहानी जब हम बनावा मन से या बतावा तमारे, तो कोई न कोई जगह आसी रही कि फिट भी बैठी जाए, तो वे ज्यादा बुरो मानने की भी जरूरत नी है, क्योंकि कबीरदास जी बहुत पहला की गया है कि निंदक नेरे राखिए, आंगन कुटीर छबाए, बिन पानी बिन साबुन के निर्मल करे सुहाए। तो इकालिए कहानी से हम कई सीखी सकता है, वो सीखनो। मित्र हुण, कहानी कई कहनो चाहिए है, वह हमेशा समझने की कोशिश करया करो। आज की जो या कहानी अब तम सुनो, बहुत शानदार कहानी है कि हमारा गाम ना में कहावत है कि डोबना रही नी, डोबना वे जदज उबराण ही जाए, जदज पूर ही जाए। अन उका बाद में खाल ना जसज पानी पड़ियो ने, के कई हो गया, खाल पूर ही गयो। हाँ, अरे के खाल पूर का बाद कई होएगा, अरे के नदी पूर ही गई। मित्र हुण, तमने न हमने सबने या सुनी कि खाल पूर ही गया, नदी पूर ही गई। तमने न हमने या नी सुनी है कदी के समुंदर पूर ही गयो। घर में है ने समुद्र विशाल हृदय बने रहनो, मन बड़ो करी के रो। हाँ, अपने नणंद ने फीस देती बखत काज कुछ मुंडो कर ला। अन हम हमा पियर जावा तो नी, म्हाके तो मीटर भर की फीस चावा। देने की बारी आए तो मन छोटो करा, तो असो नी करनो। जसो मन लेती बखत राखो, असो ज देती बखत राखो। अब एक जगह कई हुयो, कहानी क्यों सुनाई रह्यो हूँ, कई है मामला भी सुनो अब तम। और एक परिवार में तीन चार भाई था, अन भैया, अब चार भाई रहे तो मोटो पहला परन जाए, उका बाद बिचोट न, फिर छोटो न, आसे परनता जाए न, आसे ज उनका छोरा छोरी होता जाए। अब बड़ी भाभी का छोरा छोरी ना हुई गया न, बड़ी भाभी का सबसे छोटा वाला भाई का यहाँ छोरा छोरी हो, जब तक बड़ी वाली भाभी का छोरा छोरी को ब्याह हुई गयो। अन भैया, कोई न कोई लागी गई उका गीदे, उका कोई न कोई की बात समझ में आईगी, कजा भगवान जाने, उका जैसी ओछी मती आई, कई मालूम कहाँ की जगह से। नी तो पहला तो नज मजम वा भी परिवार का साथे रहती, सासू का हमेशा बई कहती, देराणी जेठाणी ना में सगली में घणो प्रेम थो, पर उका तो कई मालूम कहाँ से ओछी मती आईगी न, बस उका तो दिमाग में या बात जमी गई कि अब म्हारा छोरा छोरी तो मोटा हुई गया, म्हारा छोरा छोरी का तो ब्याह हुई गया, अब हूँ कद तक इना घर को धंधड़लो करूँ, इना म्हा देवर ना का छोरा छोरी का रोज उठी इनका टिफिन जमाना, अन अब इनकी सगाई करेगा न टेंट भी लगावेगा न, पावणा ही बुलाएगा न। म्हारा छोरा छोरी का बखत तो और टेंट नी लगाया न, पावणा ही भी नी बुलाए न, असा पावणा को रमझोड़ो भी नी करियो। अब भैया, इन्हें पावणा ही ना में भी देखा देखी, हजार हजार लोग उनको भोजन बनने मंडी गयो न, पावणा ही 4-4, 5-5 लाख रुपया में पड़े। न म्हारा छोरा छोरी ना को तो 10-20 हजार में निपटे दिया। या बात उका दिमाग में घर करीगी, अन या घर करीगी, जसज असज वा तो परिवार में उन्हें विद्रोह चालू कर दियो। छोटी छोटी बात ना पे वा तो उन्हें देराणी ना से मुंडा फुगे ले, सासू से बोले नी, उका धनी का रोज कई न कई पट्टी पड़ावे। हालांकि वो घणो अच्छो थो, अब बड़ो होने का नाते घर को कार्यकर्ता भी वो थो। अन वो कहनी के रसरी आवत जाते है, सिल पर होत निशान। तो असज भैया वा लाड़ी उकर रोज सिखावन, वो रोज यूं, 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 यूं ना में गर्दन हलातो रियो, ने, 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 हूँ म्हा परिवार के छोड़ूंगा ने, हूँ म्हा परिवार से बेईमानी ने करूँगा। पर मित्र हुण, वा देवी साक्षात माँ बैठे न रोज वा मुंडो न्यो फुगाई ले न, मार माथा पर और धोलियो रुमाल बांध ले न करांज मारे, तो बापड़ो कितना दिन, 1 दिन, 2 दिन, 8 दिन, महीनों भर, कब तक जिरना मारे। वा गर्दन न्यू हलते हलते न्यू हलने मंडीगी। अन धीरे धीरे, धीरे धीरे उका केना में आई गयो दादो। अन जो है कि उन्हें परिवार से छोटी मोटी ऐसी भेद ना राखी के न थोड़ा 2-3 लाख रुपया भेड़ा कर लिया। डोबणो खाल जदज पूरई जाए। ने भाभी ने कि अबे भाभी के तो कईं 3 लाख रुपया धर्या अपना कने, अने ना इनका कत्ता के ना देवर ना का छोरा छोरी ना कने, कत्ता छियो ने ये तमा भाई ने, ये बाबूजी ने। ओ हो हो, एक बार जिनी बाटे चलना, उनी बाटे से पलटी ने आनो बहुत टेढ़ी खीर है, बड़ो मुश्किल काम है कि हम कां की बाटे चल दिया न वां से पाछा पलटी ने आना। क्योंकि है ने, जो समय को तीर लोग की गया है कि बात जीबान से न तीर कमान से निकली जाए, उका बाद में पाछा नहीं आए। इकालिए जीबान का हमेशा सोचे समझे न बोलो। हाँ, न कहाँ बोलनो न कितरो बोलनो, पहला तोलो न फिर बोलो दादा। हैं? और भैया, अब मामलो असो हुई है, ये भाभी को तो 3 लाख रुपया दे रहे हमारे तो इनका कने। हैं? अने अबे अपना तो छोरा छोरी को ब्याह हुई गयो, न रोज का घर का कला से एक दिन फिर सगला मिली गया न कि अब दूजा हुई जावा यार, आखिरी रस्तो योज है। न रोज सवेरे सांझे का कला से जहाँ की जगह मन मुटाव होय, कलो होय, मन में बैर बंधे, वहाँ की जगह लक्ष्मी निवास नी करे है, उना परिवार में लक्ष्मी आने से भी डरे है। इकालिए है ने, याद राखो, जहाँ की जगह प्रेम भाव रहे, आपसी भाईचारो रहे, अन वां की जगह दरवाजो लग्यो रहे, तो उना दरवाजा की तीड़ में से लक्ष्मी माता घर में आई जाए कि नी, इना घर जावां हूँ, अन जहाँ की जगह हम कईं करां ने, ये असा मामला होय, वां नी टिके। अब भैया हुई जा अलग-अलग, जहाँ एक चूल्हा पे काम चलतो थो, अने एक जनो पावनो चली जातो, न घर भर को काम हुई जातो। आज वां चार-चार गाड़ी ना दौड़ी रही है, जिना चूल्हा पे, एक चूल्हा पे काम हुई रह्यो थो, वहाँ चार-चार चूल्हा बली रहा है। हो भैया, अब एक चूल्हा को खर्चो एक को रहे, चार चूल्हा को खर्चो चार को रहे भैया। अने वा थैली पड़ी थी नी उना दा की रोटी की, असाज भाभी का न भैया का 2-3 लाख रुपया कितरा दिन चलता? साल 6 महीना भी नहीं हुआ। ओ भैया, वो जो छोरा की बहू लानी, उका अपेंडिक्स हुई गयो। अरे का अपेंडिक्स हुई गयो, तो लीन भागा अस्पताल में। अन वां की जगह उको अपेंडिक्स को ऑपरेशन करायो। अन जब तक आयाड़ी भाभी के भी साहब रोज तांगे आवे न पड़ी जाए न डॉक्टर में ली गया तो के, अरे कईं हुई गयो? ये कहता क्या मोटो ऑपरेशन करानो पड़ोगो। ये कहतो, अरे तो मोटो ऑपरेशन करी दो तम तो, म्हार से या तराई रोज नी देखी जाए। तो भैया भिड़ा, तो उके मोटो ऑपरेशन करी दियो न, जब तक आयाड़ी भैया के भी रोज भन्नाटी आवे, रोज भन्नाटी आवे, तो भाभी ने कियो कि तमारो भी चेकअप करी लो, तो भैया के भी ब्लड प्रेशर निकली गयो, भैया ने शक्कर निकली गई ना। अरे के इनको भी इलाज करो डॉक्टर ने, दो ही जना वां की जगह अस्पताल में। वा भाभी पूछे, "काओ, उना 3 लाख में से कितरा बच्या, बताओ तो सही।" तो क्या कईं बताऊँ थारे, 60-70 हजार रुपया सामा देना हुई गया ना अस्पताल आला ना का, नी इनका तो ये जाबा उधार लेना पड़ेगा। तो कहा, न्यू कईं को? तो कहा, हाँ, सही कहा, उना ऊपर आला का घर देर है, इंसाफ में अंधेर नहीं है, उकी लाठी में आवाज नहीं है। जो हमने परिवार से बचे 2-3 लाख रुपया भेला करिया, वे अस्पताल में चली गया। अन अब न तो वे देरानी ढंग से करना आवे, न भाई ना कईं मदद करे। क्यों करे? क्योंकि सबके दिखे, गूंगो गोल खाए तो मना मन सबके मालूम कि यारे मीठो होगो। मित्र हुण, ऐसी बात ना सेज में छिपे नी है। तो इका लिए कुल मिलन कहानी से हम यह कहना चाह रहा है कि मान लो मोटी भाभी है न, तमारा छोरा छोरी परनी गया, अब तमारे इना परिवार से काम नहीं, तमारी गली निकली गी तो कईं अब इना छोटा ना की गली तम नहीं निकालोगा? थोड़ो ध्यान राखो, बड़ी हो तो बड़ी बनीन रो कि ने म्हारा छोरा छोरी को ब्याह हुई गयो, अन ये छोरा छोरी भी म्हाराज है, ने इनको भी ब्याह म्हारेज करनो है। हाँ, तो बड़ो जो रही कि नी, उ मन से भी बड़ो बननो न, परिवार का बांधीन राखनो, असा माथा पर रुमाल बांधीन करांज मारीन ये काड़ी होने से कईं नहीं होएगो। तो मित्र हुण, कहानी या थी, ज्यादा लंबी नी खींचूं बात। या कहानी कसी लगी, कमेंट करीन जरूर बताओ, ताकि अगलो वीडियो फिर आपका लिए बढ़िया से बढ़िया लाने की कोशिश करूं। आपको मित्र इंदर पटेल, यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो। सबका एक बार पुनः नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।